Kan lamak memanfaatkan punyo warga untuak dijadiin pitih masuak jadi ko lah. Da, udah kosong? Eh, siap. Ciah. Ya. Kan lamak. Ma timbo ko, Da? Leh, tu timbo ko, Da. Nyo pancuran lah nah. Jan banyak-banyak pakai aia. Ndak baa, Da, aia banyak ko, dibuangan lah. Deh, sero siap karayau ko leh. Bayia lah. Iyo, iyo lah. Bayia. Sebentar, kama. Maha ko, Da. Ko lah harago awak-awak nah di kampuang ko. Ndak ado, awak korting sudah, Da, ko. Awak sebentar tadi, tigo satangah tadi. Iyo, korting tigo, Da. Satangah. Ndak baa, Da. Deh. Terus ko liak. Sudah. Yup. Manga siko ko? Pekerjaan baru den. Manga? Maunyian tandeh. Kalau ado urang tandeh di siko, bayia 2.000, 3.000 satangah. Kubang, kubang den. Ah? Tanah, tanah den. Tu lamak se mambuka usaho bisnis tandeh siko. Pokok bisnis tandeh tu awak mambangun surang, awak bangun kamar mandi surang, apo surang, ndak tandeh tampek umum ko kampuang siko mah. Kan punguik biaya iuran mah diko. Ko ndak iyo karajo ang tu. Kan numpang sabanta, ndak? Ndak amuah numpang dah tu. Lah, beko rapek nah. Rapek a? Jam 2 Karang Taruna ko. Ko angkuik lah ko sadolah, meja-meja, kursi-kursi ko ah. Barang se buka usaho. Lah, manumpang nak mantong, tandeh sia ka den pakai cak lah, ya. Ha, baliak, baliak, baliak. Ha, diajaan bana caro bajalan di bawah se dulu. Beko baru manjek diajaan. Ha, baliak, baliak, baliak mari liak. Ha, tu baliak. Ha, puta tu. Baliak situ liak. Ha, taruih. Itu se dulu 3 bulan ko. Ha, lalok. Kok panek lalok lu ah, duduak. Ha, baru duduak sabanta, baru duduak, jalan liak. Ah, tu. Jalan liak. Baru duduak liak. Ha, taruih, taruih. Ha, supayo nak lasuah bisuak, pandai awak maambiak karambia. Nah. Lalok dulu. Ha, lalok sabanta, sabanta buliah. Itu baru jalan lah baliak lah. Nah. Manga? Iko ah, maaja apo ah, kamanakan. Kamanakan dek Mamak ah, ndak kamanakan awak dah. Oh, cah. Takasirok dah awak tadi nah. Yo, aku malah kamanakan ni. Baruak kamanakan, Mak. Ndak manjek dah. Payah bana lah, apo lah. Ko lah awak mamanjek kate. Awak manurun karambia tadi. Karambia ko? Iko lah 3 taun lah, alun pandai manjek lah. Jadi karambia ko Mak nurun tadi? Tu sia lai. Ko siko san? Ndak pandai, ndak pandai. Tu a guno babaruak, ko nak ka awak ka mamanjek. Iyo. Tu diajai lo dulu. Dek, lah 5 taun awak mairik-irik baruak ko ndak pandai. Wah, tigo. Tigo? 3 taun. 3 taun? Ndak pandai-pandai. Elok jua san lai. Eh, buek jua jan, jan jua. Anak yatim. Hah? Ndak ado mandeh bapak tu. Iyo, ko ndak manusia. Maksudnyo tu, cari baruak nan lain. Jua tu, bali baruak nan lain nan pandai. Eh, jan, jan, jan. Sengayo awak dek awak lah manjek, a guno babaruak. Nyo lamo-lamo pandai juo nah. Iyolah. Ko ka manyampaian apo, ko rapek Karang Taruna nah. Beko? Iyo. Di posko. Oh, jam bara nah? Jam 2. Jam 2? Iyo. Ah, jadi deh, deh. Lah, pamilihan ketua ko nah. Tunggu se lah kantua. Deh. Jua lah, leh, ya, leh, leh, tu bukan dipakai. Ya, jua ibo wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sangajo awak bakumpua kini ko dalam rangka rapek pamilihan ketua baru Karang Taruna awak. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya. Kini kan samantaro ketua Karang Taruna kan awak kini. Iya. Iya. Jadi karena awak ado tugas negara kalua, Karang Taruna awak ko ado kekosongan jabatan ketua jadi leh. Oh, gitu. Iya, oh, iya, ketua, ketua. Tu, kini ko awak akan mancubo mancari pangganti ketua untuk mengurus organisasi awak ko, iya, mulai dari goro masyarakat, pembangunan-pembangunan segala macam di kampuang ko. Itu kan urusan Karang Taruna. Iyo, iyo, iyo. Itu lah. Nah, jadi sia kiro-kiro nan pantas, ha, tu ah, manggantian awak? Ya, kalau itu, lah pas di Godok raso. Godok. Godok lah tadi. Pas, pas, pas di Godok baa lah. Nyo kalau awak mancari ketua Karang, Karang Taruna. Taruna. Ah? Karang Taruna. Karang Taruna ko yang aktif, yang aktif di kampuang. Iyo, iyo. Ndak cocok awak deh. Nyo yang cocok, yang aktif, yang intelijen utak, eh. Ya. Yo, Mak. Eh, ini penting tu, Mak, doh. Iyo. Ambo jaleh mah. Selagi ado urang awak, rancaklah urang awak. Iyo. Iyo, betul, betul tu. Iyo. Betul tu. Jadi tu kalau bakarajo, bialah kami. Ah, betul tu bana. Indak, nyo masalahnyo pengalaman, Mamak. Pengalaman tuak jadi ketua ko, yo, yang lah baumua lah gitu. Yang lah baumua ko cocok tuak jadi ketua. Iyo. Ah. Ndak mungkin. Ndak mungkin. Ndak mungkin, nan mudo lah, nan mudo lah. Ndak, den masih banyak karajo nan den kakok, Mak. Ndak, tapi beko dibuek SK-nyo sakali. Hah? Di SK-kan sakali, dibuek mandatnyo sakali. Beko carilah anggota, beko dah. Bukan masalah SK, SK mandat-mandat, Mak. Iko tandeh den se ndak tauruih, den. Itu ka manjadi ketua lah den. Iyo, nan bakarajo bia kami, bia karajo. Tu lah pas Godok jadi ketua mah. Lah pas, Mak. Bisa. Ndak, payah, Mak. Iyo, Mak kan lai maelo-elo baruak sen karajo, Mak ndak do karajo lain. Iyo, maelo baruak tu lah iyo. Iyo, tu lah karajo Mak pribadi. Kalau den, Mak, ndak fair bantuaknyo den, Mak. Mak, ndak fair raso kalau den jadi ketua. Kalau den ketua tunjuak jadi ketua, ndak fair raso den, Mak. Soalnyo masih banyak nan lain, apo lai Mak, kan? Nyo bantuak itu, ah. Iko kan belum, artinya kan masih persiapan awak. Iyo, masih. Kalau untuk ketua Karang Taruna, lah pas Godok tu, bia kami bakarajo di belakang. Ah, ndak. Bantuak itu, ah. Bukan masalah pas atau pes iko, Mak. Lah, den masih banyak nan den kakok, Mak. Nyak den uruih, nyak den uruih, nyak den siap, nyak den karajo, nyak den kakok, nyak den kaweh. Tu ah. Ndak, karajo ndak banyak. Hah? Ndak banyak eh karajo Karang Taruna. Ha, lai ndak banyak karajo Karang Taruna lai. Santainyo. Ha, santai. Cuma 23 jam sahari. Karajo. Tu bisa santai sajam kan? Ha. Ndak barek eh. Iyo, iko lah libak. Bara jadi tadi? Karang Taruna. 23 jam? Sahari tu, itu sih macam mana itu, Pak? Buek-buek laporan apa? Iyo, iko nyak, nyak lah baliak siko. Ko lah gaek ah, lah gaek dari Karang Taruna. Iko lo baliak nang kene. Samanjak bilo Mak jadi ketua, alun ado lai kan? Tahun 75 ndak nyak? Ndak. Tahun 94 ndak nyak? Di ma lo ka tahu, lahia se alun sangkek tu lah. Yo, bantuaknyo kalau awak yo ndak bisa untuak jadi ketua itu. Kalau awak pribadi ya, ndak bisa. Agiahlah kesempatan yang lain, kan masih banyak yang lain. Yo, kalau di ambo pun ndak jo bisa sabananyo, sebab yang pertama sekali ko mendadak. Ko mendadak, ketua umum Karang Taruna mundur bantuak iko kan. Jadi mungkin biarlah kami, atau diapo dulu, dicari beberapa hari ko dulu, ditangguhkan dulu untuk mencari orang-orang tu. Tapi kalau menurut ambo, lah pas Godok ko. Jan awak. Yo, kalau dicari-cari lai ndak mungkin. Awak bisuak masalah barangkek lai. Awak tiket lah dipasan, visa lah dipasan. Awak kalua masalah mah, kalua nagari. Iyo, nyo bantuak ko mah, Tua. Nyo kalau acara-acara mendadak ko, yo ndak bisa dipason. Nah, itu, justru itu. Tapi Mak, di ambo bisa, kini ko kalau ditunjuak jadi ketua, yo alun siap. Iyo, alun siap apo umpama. Saya awak. Apo lai awak, Mak, pribadi. Alun siap. Yo tu sia lai, dak ado lai, sia lai. Itu ma tau awak dek ketua. Yo, kalau yang lain ka dicari, sia ka yang lain, tapi anggota Karang Taruna awak batigo. Itu beban ketua. Itu kan urusan ketua. Itu urusan ketua. Tugas ketua. Ndak ado sangkut paut jo kami. Kami cuma bakarajo. Iyo. Yo, cuman kan yang memang harus ado kontribusi lah, kawan-kawan sado depo kan, di Karang Taruna. Kok awak pai do tugas negara tu ado sado yang manggantin. Iyo, memang ado sado yang manggantin, tapi yang manggantin ko ndak cocok di awak dari tua profesi. Apo lai nyak, nyak lah gaek. Di segi umua ndak namuah lah. Iyo. Ndak namuah nyak lah. Carilah nan lain lah tu. Tapi bantuak-bantuaknyo kan awak lah bakawan lamo, lah baapo, lah bakatahuan. Iyo. Apo salah Mak tolonglah Rio untuak jadi ketua. Ambo bukan ndak namuah lah, lah libak. Cuman awak pikia nah, kalau seandainyo Karang Taruna di kampuang awak ko kosong jabatan ketuanyo, itu gaji 5 juta sabulan, tunjangan kinerja 2 juta sabulan, alun operasional 1 juta sabulan, kama ka dipain. Ya, bantuak itulah. Kalau memang ndak, Godok menolak, yang lain ndak ado, kan? Kalau memang ndak ado, ah, biarlah. Oh, Mak bersedia? Iyo, ndak ado lai, baa lai. Tantu iyo. Iyo, iyo, iyo. Ndak ado lai, ndak ado lai, ndak ado lai, baa? Bang. Ndak cocok, Amak lah mau baumua. Ndak ado kegiatan, a namo, ndak cocok dek Mak sabagai ketua Karang Taruna. Yang lah bapangalaman tu, lah bapangalaman. Ndak masalah pangalaman, Mak lah baumua. Agiahlah kesempatan tiap mudo-mudo. Den ko mudo lu, Mak. Oh, berarti masih ada? Bersedia untuk menjadi ketua Karang Taruna di kampuang ko. Tapi pengalamannyo ulun ado. Lun ado pengalaman baa? Inyak lah, inyak lah. Lah. Jan, eh. Jan, eh. Mak uruslah baruak Mak tu. Urusan Karang Taruna bia den jadi. Jadi. Ya, kalau macam itu. Itu, Mak, ah, inyak selaku urang tuo. Ndak selaku urang tuo, di siko ndak mandang umua lah. Ndak mandang urang tuo. Iko se lah. Supayo adia, kan kini samo-samo bersedia. Iya. Iya. Awak tunjuak se wakil sorang lah. Wakil. Jadi bisa samo-samo naik, bisa bekerja sama baduo mengurus Karang Taruna. Oh, jadi ketua ko ado wakilnyo lah? Awak buek se ado wakil kini. Ah, iyolah. Berarti nyak ketua. Nyak ketua, nyak ketua baa? Itu siapa ketua? Awak lah ketua. Inyak. Yang lebih muda yang berjaya, yang tua yang jadi wakil. Inyo jejak karir anu. Ndak masalah jejak karir, Mak. Yang mudo harus dinaikin. Nah. Ah, iyolah, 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 ya. Berarti Godok ketua, Mak Ipin wakil. Lai fair rasonyo waktu itu. Ah, ndak, Mak Ipin lah ketua. Ah, tu. Godok wakil. Tu, tu baru pas. Iyo. Kalau pengalaman memang yo tinggi Mak Ipin, Dok. Iya. Iyo, pengalaman Amak singgan di karambia jo maelo baruak, Mak. Itu kan karajoan Mak salamo Mak ndak jadi ketua. Iyo. Kan karirnya kan apo, rancak di Karang Taruna. Jenjang karirnya. Nah, itu nan perlu jadi pertimbangan dek awak itu. Iya. Ndak, nan cocok di ketua bialah Wak. Amak di wakil lah. Ndak, gimana? Iko se lah. Iko ketua, wakil lah. Tanda tangan surek apo lu? Pernyataan ketua lah. Jadi. Ambil surek ketua lah. Ya, kalau jadi, mau jadi. Ya, sama-sama apo, Wak. Ya. Inyo lo nak jadi ketua. Agiahlah kesempatan ciek nan mudo ko jadi ketua, bah. Nyo agiah, pengalaman tak ado, beko amburadul kasadolah, baa? Ah, sudah, perpindahan jabatan. Oh, iya, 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 itulah. Tanda tangan kali ya? Oh, iyalah, iya, Mak Ipin. Oke. Udah, wakil, tanda tangan. Ko ndak main-main, Dok. Ko pertanggungjawaban. Selama 5 tahun, ya? Iya, iya. Ko lah karajo awak. Pertanggungjawaban apo ko mah, Karang Taruna di tangan kalian baduo, nah. Iya, iya. Iya, iyalah tu. Jadi kalau itu jangan ragu, jangan ragu. Berarti selama ko soal gaji-gaji lancar, kan? Lancar, gaji lancar. Kalau ndak salah, bisuak manarimo nan baru. Narimo nan baru bisuak, gaji bisuak. Dah, ilah. Dah. Jadi, awak kan berangkat hari kini. Iya, iya. Kama rencana ketua kan? Ka Arab Saudi sinan. Ka Arab Saudi. Oh, Allah. Jauh ya. Kebetulan situ kan, anu apo, panggilan tugas negara. Oh. Iya, iya, iya. Kami pun maklum, Mak. Maklum. Maklum. Betul, betul. Siap. Dan kami itulah. Alhamdulillah, mujualah ado kami kena. Iya. Kita menantian kan. Nah, kena. Ya ndak ado nan apo deh. Itu kami lai, itu kami lah, yo. Tu kalau tugas negara, ketua apo sinan? Asisten rumah tangga. Asisten rumah tangga. Iya, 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 iya. Oh. Kalau bahaso saisuaknyo itu kan perbudakan. Kalau di Arab, ya. Ndak mah perbudak. Kamu perbudakan. Ndak begitu, ya? Asisten, asisten. Jadi diutus negara untuk PRT ka apo? Oh, negara yang mutus. Iya, negara mutus. Memang ditunjuak bana awak kan? Berarti seluruh pembantu-pembantu yang ada di Arab Saudi itu yang mengkepalai? Iya, ndak. Oh, anggota. Anggota, oh, iya. Cuma awak memang ingin mengabdi saja ke negara. Ya, pokoknya bentuk inti sajalah. Kalau Rio, ke kini kalah bajalan lah perpindahan, pokoknya. Iya, iya, iya. Salasai dek kami, iya, salasai dah. Harapan awak memang begitu. Salasai dek kami, boleh. Lah, misi awak dulu, Mak. Jadi, ya dah. Jadi, jadi sebagai lah, ya. Iya. Ndak Dok panggilannya dah. Iya. Kil ketua. Oh ya, Kil Dok. Kil Dok. Mulai kini lah, mulai bergerak awak untuk program-program yang ka dibuek, iya, iya, langkah-langkah untuk kemajuan pemuda awak di siko ko. Iya, iya, iya. Bisuak pagi tu lah mulai awak goro, goro mingguan. Goro sekali, ya? Sekali seminggu. Oh, tu seluruh pemuda yang ada di negari ko, seluruhnyo tu diajak sebenarnya. Oh, gitu. Tunggu lu, Pak. Tunggu lu, Tua. Kalau goro ko ado iuran, baa? Itulah, indak basabuik tu lah dalamnyo sado. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Salam. Dari mana, Pak? Dari Pemda, Pemerintah Daerah. Oh, Pemda. Ya, ya. Iya, iya, iya. Kebetulan Mak kan ketua baru. Iya, Taruna. Iko wakil. Hah? Ko ketua, awak wakil. Yang lamo kan Doktor Rio. Iya. Itu kan ado panggilan ka Arab Saudi. Iya. Ha. Jadi kami, oh, manggantian. Iya, gitu. Padahal di siko banyak yang ndak namuah di ketua, kami lah bersedia. Ondeh, pas bana nah. Sajak patang awak cari nyo lai. Iya, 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 jadi Apak dari Pemda, Pak, ya? Iya, dari Pemda, Pak. Oh, a kabar hari, ya? Iyo, Mak, rencana ka mananyo apo karajo yang di siko. Kalau karajo kan program lah ado. Iya. Iya. Itulah standby kami, kalau masalah-masalah karajo di kampuang ko lah standby di utak awak nak, Mak. Apakah itu namanya program gotong royong mingguan, wirid bulanan, pemuda menghadiri majelis taklim, itulah. Pokoknya bla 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 seluruh program Karang Taruna termasuk kami lah siap untuk melanjutkan program yang lama. Ah. Kami lah siap ya. Hah, alhamdulillah nah, Pak. Iya. Ha, ko. Pokoknya kami bertanggung jawab kami, Pak. Iya. Bertanggung jawab kami dan akan melanjutkan apo sajo nan lah diperbuat oleh Bapak Rio salamo ko. Iya. Akan kami lanjutkan. Iya. Ondeh, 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 iya. Siap. Ma ka cari mah. Sanang itu kami cari. Ko apo, Pak? Ko bukan buku apo ko, kinerja Pak Rio, Pak. Buku utang, Pak. Buku utang? Iya. Mukasuik apak kini ko, Pak, kurang-kurang apo kami, ya? Masih gana kami, yo, ya? Bialah awak jalan, nak. Ah. Memang kami mandanga, bro. Ha. Tanggal 25, inyo minta pitih ka Pemda untuak mambuek pos rondo. Ah. Nan sobok atok, asal nan sobok sinan numpak lah. Gaduh lah. Ah, partamo nah. Nan kaduo, jambatan di kampuang ko. Keceknyo lah nyocor beton. Tang pinang san duo balirik ampek sinan nah. Ah, ko cek lai ko. Perbaikan banda caciang. Ah, dak ado nyo pelokan lah banda sana. Ko, caciang sana banyak sikonyo. Ha, ko, total dana sadonyo 1,8 M. Ha. Ha, ko cek lai, tadi siang tu tadi manyalang 5 juta. Ha, ko. Alun di kadai-kadai lai, ha. Hanyo pakai namo Karang Taruna butang sinan. Jadi, awak dek lah sanang lah kamari, dek apak lah batanggung jawab tadi ya, ateh utang-utang yang ado ko. Tapi, sebenarnya kalau iko ka Pak Rio lah urusan ni, Pak, ya. Iya, Pak. Ndak ka kami ni, Pak. Tapi sabanta ya, Pak mangecek, awak siap batanggung jawab. Ha. Tu dah makan dah awak tadi nah. Utang ko ateh namo Karang Taruna, Pak? Utang. Dak, apak kini kan lah jadi ketua kan? Iya. Jadi wakil kan? Iya. Otomatis tu apak akan batanggung jawab di kubu sadonyo lah. Kalau indak, wak sita sado rato apak nah. Ko duo ya. Sita apak, Pak? Iyo, sita tu urang Pemda sado eh. Rato pusako baru sado eh. Rio, Rio. Rio, Rio. Kini ko dalam rangka rapek pemilihan ketua baru Karang Taruna, Pak. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Ini kan sementara ketua Karang Taruna kan awak ini. Iya. Iya. Jadi, awak ado tugas negara luar daerah. Ah, gila tugas negara. Jadi, berhubung awak ado tugas negara keluar. Lah panjang. Kok dapek nan pertama sekali dia gilo ka nan mudo-mudo. Ndak, leh. Kalau masalah ketua ko, Mak, ndak ado sangkut paut jo Umi ko. Yo, betul itu, Mado, ah. Nah. Sorry, Mak. Enggak lah, enggak lah. Yo, betul itu, ya. Nah. Tua, Mak. Mak, pas, Mak. Ndak. Ya. Payah, Mak. Hah? Karajo, ah, ndak? Mak lah maelo-elo paruik san karajo, Mak, ndak ado kegiatan Mak sehari-hari dah. Bukan maelo-elo paruik, betul itu. Itulah karajo Mak, pribadi. Kalau den, Mak, ndak fair bantuaknyo den, Mak. Ndak fair bantuaknyo. Lah. Kurang fair. Kesempatan nak do, nak. Bisa, Mak, ko ketua. Ya, kalau Mak ndak ado. Langsung tagak geli ya, lo. Ndak saya sebutkan nominal. Berarti selama ko soal gaji-gaji lancar kan? Lancar, gaji lancar. Kalau ndak salah, bisuak, alhamdulillah, nan baru. Nah, limo nan baru. Bisuak, gaji bisuak. Ya elah. Jadi, awak kan berangkat hari kini. Iya. Sore. Ka ma rencana ketua? Ka Arab Saudi. Ah. Arab Saudi. Di TKI, karajo asisten, asisten sukarela rumah tangga. Rumah. Jauh ya, Arab Saudi. Sebenarnya melarikan diri kan? Utang banyak sih. Ah, ko. Jambatan yang di Centang Perenang. Ah. Keceknyo nyecor beton. Tang pinang san duo nyagihnyo. Hah? Oh, di kampuang saya. Sementara dana kami cairkan. Ya. Itu tegaskan. Keceknyo lah nyecor beton. Tang pinang san duo balirik empat sinan. Alun banda caciang nan nyo ka nyo buek lai, ceknyo. Banda nak ado dah, caciang tu nan banyak sinan. Dari alun. Sedangkan dana dari turun tu ada tu. Ah, ko cek lai, tadi siang tu tadi manyalang 5 juta. 5 juta. Yo. Alun di kadai-kadai nyo utang lah. Ah, itulah nyo lapor urang. Alun di kadai-kadai ya. Kalau indak, wak sita sado rato Pak nah. Ko duo ya. Sita ba, Pak? Iyo, sita tu urang Pemda sado eh. Rato pusako baru sado eh. Rio, Rio. Rio, Rio. Ya, kena ada sama lah.